Uriti ngugi thirikarine ya kaunti ya Meru niwe Nturibi Itirikia nonekete kumeneria bunene baria bakwoneka kumeneria wathani bwa ngavana Mutuma. Akiaria augite into ta wamba bwa ndithia buria bukwoneka ntere cia Igembe na Tigania, ngavana na thirikari yawe ni iritaniritie bwa kung'ana nikenda kuthiria thina iji. Ni aria nkuruki augite agatigira ngavana Mutuma kinya ni akwona kanya kangi ka gutongeria kwa kibindi kia biiri. Wa, indi ndirua buru ngavana newe heshima, na baba remi ngui, I'm sure, withira ukuremwa i ngui, kwina akari ba Meru bangi bakumba ngui. Wera antu baria ndi mbecha inyingi, bu nti bwa tu position ine tu, akari ba Meru baikuo, na baikuo baria bakarita ngui. Na ngavana is ready kushape thirikari yake. If you want to shape, you shape out. Ni Nturibi Itirikia nyuma ya ntuku inkai ya kunywa muma na kuya waziri wa watho na uriti ngugi aja kaunti ya Meru. Nandi akionekana gutetera thirikari ya gavana Mutuma na kugweta matagaria jaria thirikari iji ithukite kiri gutegera thina cia mukari wa Meru, na muno muno thina iria ithirite gikunjirwa gwa kagita gakaraja ya wamba bwa ndithia. Mutuma na uchumia ka ati na inya ingi nontu bwa mbere ati na bunduki, kinya baki rangers bake utui bunduki, nontu they are not allowed to carry firearms, nanga bakethira bai license ya uni, ukethira wina civilian license, na ukwona civilian license kwa firearms ina mantu maingi muno, waike statement cia banki, ukathimwe chiongo, na mantu maingi muno. So not many people ba qualify kwithira bai na bunduki license. Lakini thirikari ni ukutrain rangers bakewa bunduki, na thirikari Mutuma na wete aba support kuma bia kuria, na aba ngari, na ni ngari ya makuruso already yeta. Na kuuga igeria riria thirikari ya kaunti erekerete kuthukia iri njira imwe ya kwagirithia ukaria. Tukira kwenda kuwa number one, mantu ya ngatethia nya kaba na kupush, itukwenda wikira game reserve, itukwenda wikira nini, ke corridor ira kenda twekira nini ya ukaria ya antu baika rangers baikarakia ng'ombe. No tukuria twa negotiate inya na muchunga uria wa down, atura atwa inya ndre ya ukaria ng'ombe na aria Rwanda. So, twina mantu maingi, ndi thirikari ne bwaikwa wasiwasi, antu ba Kithii bakumia uni ndi cia mbere ti ugua. Nkuruki akionania witikio bubunene kiri gavana Mutuma, akimutetera na kuuga agatigira ngugi yawe gutuma thirikari iji icoke utongeriene kairi. Mutuma ucoka two term, menye Mutuma wita two term, nontu Mutuma ekia kwithira kanusu karai nako, ikwithirite kwina sanity Meru, kwithirite kwina thiri Meru, na ikwithirite kwina maendeleo Meru, because kwona ndaigirwe umwe wa baba kuthunga thungu thonge uremerwe ngui na aremerwe ngui actually. Urona muntu aikiri mauta kanua twila nthi, nontu akuremwa ikuritaniria ngui na antu, ukanjwa kiilithia, mwanka nindi ukelwa ni antu, nibo ntu ngua mama una uru ukeka mukethana ri kia nteto inyingi. Nkiripotela nteto cia Weru TV kuma Tigania, mbita Brian Kimathi.